Amuyunaka sarst'asiñan wakichäwinpiwa, munat markachirinaka. Ñamakisa jichhüru chikancht'asikasinxa, akax ña 30 k'atanak ñapin mist'awayañan vía Zoom, ukatxa transmisión ukampiw chikancht'asiñan Chukiyawu katacha, ukhamat yatiyapxistu, jank'ak katuqt'añan jilanakaw purt'anipki, kullakanakaw uksa tuqiru, vía Zoom sañan jupanakamp chikancht'asiñan hermano Juan. Hermano Juan, jupax khaysa ex autoridad ukhamarakitaynaw provincia Loayza, municipio de Yaco tuqit. Hermano Juan, kamisaki, aski suma jayp'ukipan, hermano, walik purt'anta, jallallakipan. Naya purt'aniwita khaysa Loayzata, comunidad Hornone, uksata, nayaxa jichhüru wasüru, ka La Paz markan sarnaqt'asta markin suru, ukat jichhüru jach'a tantachäwiwa, ka ley INRA, ukatawa parlt'apxi, ukat uka ley INRAxa, claro, uka socializacionawa utji, pero uka socializacionanxa janiw kunsa suma qhanañchawikapxiti, departamental, federación, inamaya ukhamakiw autoridadanakaxa y tantachasipxi, pero janiwa aka ley INRArjamaxa uñt'kapxis aka ley INRAxa, porque aka ley INRAxa uñt'añawa articulonaka, akankaskiwa dotación, akankiwa fiscalización, akankiw originaria, tierra, territorio, indígenas originarios y también ancestros, documentos se reconoce. Entonces jaqixa inamayakiw originario, na originariota sapxasa, janiw ancestro, nayra chilanakaxa documentos alasiwichitanaxa, jichha alat uraqxa todavía jichhax dotacionaru jichhax, amanu jichhax churistux ibu ukham jodiwiarakistu, jichhax dotacionax estadonkxi, jani uka ancestro alat uraqikasa estadoru amanu jichha waxt'xatxtan, entonces estado mayt'xakistuwa, entonces janiti impuesto pagxañänixa, entonces aka ley INRAnkaskiwa, entonces jumaxa yasta aparatakïxata jan phuqhañ munxät ukax, ukay, por hectárea anchichaxa 2000 hasta 1000 cobrantxistani por hectárea. Entonces originariosa igual por qallpa. Maymar khurimara nanakar problema purxapxitu, entonces ukax reclamatänwa, entonces, oytï uksat reconoceskarakchixa, entonces, janiw aka leyinak uñt'xtanti, ni constitución uñt'xapxiti, entonces, awisaxa, gobierno tuqunsa ukan qhipanakiw autoridadanaka sarnaqapxi uka qullqi hasta paguita, ukham jichhas uka federación departamentalaxa vol lurasiskarakix, entonces, ¿qué hay, pues? Entonces, janiw uka politicankxaki, entonces, markaxa, aka nueve departamentoxa, wasixa janipi yäqatäxtantix, anchicha jupanak interesäki thaqhix gobiernonsa, ukhamaraki autoridadasa ukaw amuyatäxi, entonces janiw jiwasat arsurix utjxiti, entonces jiwasatakixa importantew aka uraqixa jiwasankañapa, jiwasa ukhama reforma agraria título niskstanxay, uka titulox todavía valiski, jichha uka títulos todavía jichhaxa uka pä ujallak churxistux mayax registratkun mä tunkaw jaxay utjchix, entonces valorani ukax, entonces janjamakiw jaqi amuyasxiti, ni dirigente khitisa jichhürus arsuri utjiti, ukhama ist'awixta, entonces jichhax siguiw uka saneamientorux sarantaskañanix, entonces, jichha kunatakis utji, jichhaxa, akaruxa, aka pä mar jilakiw uchxi uka ejército, después penaramp uchxix, janiti jichhax jumax ist'axtxat capricho nayax yast uraqixaw sañänixa, entonces, maynit maynit katuristan, yast ukham tukhistan, nayra tiempux kunämtix apnaqistanxa, jall ukarupi purxañänix, entonces, ukarupi puriyaski, entonces, aka ley INRAnkaskarakiwa, entonces, wali jan waliruw purisktan, entonces, jaqix janipini amuyasktant, niyas, yasta gobiernos q'ala dominata, jupanaka dominxistu, jupan amparapankxtan, entonces, q'ala tukhistan, entonces, jichha manq'añasa, campesinonxa, uka ch'uqi ch'uñux janiw kuystkiti anchichax. Anchichax mä aruwaxa, mä plata manq'aruki alxasiskapti, jichha jupanakasti nayratpach subix, pasajes hasta subix, jichhaxa, gasolinaxa irxattani, irxattañapänay, nayrat. Ichax ukapacha qawqhas subiwixix, icha ukapacha irxatxañpän, ukat jichhaniw irxattañ munkapxiti, hermano, wali llakisiñaw, entonces, wali ukanakat parlsna, entonces, tiempo faltaraki, hermano, ukanak na amt'awirista, hermana. Muchas gracias, hermano. Sí, hermano. Wali p'inpurt'anawaytax, hermano Juan Cuello Baltasar, jupaxa amuyt'iri aka uraqinak taypitsa, kikiparaki amuyt'awayaraki, ñamakisa sañani, akaxa INRA taypitxa, aksa tuqitxa, niki walt'axsut sasin. Muchas gracias, hermano.